Een Voda un sien Sän hauden eene groote Saumlunk von sea schmocke Bilda. Bilda von sea berühmte, goode Mola. Sea diere Bilda. Un see jleichten daut sea toop to setten un bekjikjen dise schmocke Bilda. Een Dach, wan de Kjrich en Vietnam aunfunk, dan must de Sän wajch, dee must em Kjrich. Un dan Stootskje lota kjrieech de Voda de Norecht, daut sien Sän haft daut Läwen veloaren. Dee es to Doot jekomen em Kjrich. Am deed daut wee, am jinkj daut schlajcht un hee truad doaräwa. Onjefäa een Moonat lota wia jemaunt aun de Däa. Un daut wia een junga Soldot. Un dee brocht am een grootet, schmocket Bilt, jemolt von disen Sän. Doa wia daut schmocke, kloare Jesecht von dän Sän bowen. Dee haud de Soldot jemolt, toom disen Voda een Aundenkjen brinjen. De Sän haud disen Soldot daut Läwen jerat un doabie wia hee to Doot jekomen. Dis Voda wia daut sea väl wieet. Un hee henjt daut Bilt aun sien Hus opp. Un jieda eena, waut doa nenkjemt, dän wiest hee dit Aundenkjen, dit Bilt, waut hee von sien Sän haft. Stoot lota stoaft dis Voda un doa woat bekaunt jemoakt, hia woat een Utroop sennen von aul dise Bilda. Wan de Utroop aunfangt, doa sent Menschen von äwa de Welt toop jekomen, sea väl Jelt to tolen fa dise diere Bilda. Oba biem Aunfank von disen Utroop woat daut ieeschte daut Bilt utjeroopt von dän Sän. Dis Utroopa helt daut Bilt doa un hee sajcht: "Wäa jeft 20 Dola fa daut Bilt von dän Sän?" Oba kjeena told een Dola, kjeena bood waut fa daut Bilt. Un see säden aula: "Laj daut mol to Sied. Von dän Sän well wie nuscht. Wie wellen de diere, schmocke, aundre Bilda." Oba de Utroopa bleef aunhoolent. Hee bleef aunhoolent, bat jemaunt doa hinjen en de Vesaumlunk säd: "10 Dola, daut es aules, waut ekj hab, un daut jäw ekj fa daut Bilt." De Utroopa proowd noch mea to kjrieen, oba nuscht, kjeena bood mea. Toolatst säd hee: "Fa 10 Dola daut Bilt vekoft von dän Sän." Dan säden de Menschen aula soo: "Nu kjenn wie aunfangen met dän werkjlichen Utroop." Oba de Utroopa säd: "Dis Utroop es derch. De Voda haft en sien Tastament jesajcht, daut wäa dän Sän nemt, dee kjricht aul de Bilda." Aula wieren see sea ontofräd. En Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht daut: "Jesus es de eensje Wajch nom Himmel." Wäa dän Sän haft, Gott sien Sän, dee haft daut aules. Dee haft daut eewje Läwen. Frint, hast du Jesus? Hast du dän Sän en dien Läwen? Wan jo, dan hast du daut eewje Läwen. Dan hast du daut aules, waut daut brukt, toom een Dach eewich bie am läwen. Wan du dän nich hast, dan es daut derch. Dan es doa kjeene aundre Chance. Wiels Jesus es de eensje Wajch fa de eewje Radunk. Gottes Säajen.